Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Ia video-de ian 21 aro ja 11 2025-ni video ong·gen. Dake mingna anga na·songna da·alode 20 tarikode baita 2 aro 7 aro 5 aro 0 last on·atba dongamo. Ending chipak ian name aken. 0 ending success ong·na gita man·a aro 5 0-de maiba oba game code-oba donga anga na·songna aganachim. Salantian game code-kode thumbnail-o tapgen ine mingna na·simangni man·gipako na·song angni house ending on·atgipako ong·e nikjagenchim ong·ode game code-o jekon anga tapachim uko na·songni man·gipa baksa tarie kal·skabo maina ian game code-de salantian kal·telaiamo. Unigimin by chance pasako first round kal·jade second round-ode 100 percent ong·e re·batelaiode miss ong·ani dongja. Dake mingna an·ching 21 tariknade baita house ending-rangko ra·baengana. Anga na·songna house ending ra·bataenga ian 3 aro 8. Dake mingna an·ching hit number-rangko ia 3 aro 8-ni gita niangskana. Dake ming joljol an·ching niatgenchim ong·ode 23, 73, 43, 93, dake ming 53, sa, gni, gittam, bri, bongamo, ming bonga, dake ming dok on·asrangna. 03-de ulta sa ong·ainigimin anga on·atjawakon 03-kode. Na·simangni target-o dongode na·song kal·ataibo. Dake mingna 63-ko on·askengane. Dake mingna 8-ni gita niatgenchim ong·ode iano 28, 78, 48-kode anga on·atjawaha, 98, 68, 58. Dake mingna mai donggen, 2, 7, 9, 6, 5, chimingsa dongkuenga, 08 dake on·askanamo. Na·simang iako na·simangni target-o house-o man·genchim ong·ode indake ulta ka·e kal·atskabo, ending-o man·aigenchim ong·ode angni on·ata gitaba kal·atna gita man·aigenmo, dake kal·atskana man·gen. Iano na·song house ending-de knalni bakode ia 3 aro 8-kon nambate nikenga. Na·song ia 3 aro 8-ko kal·na gita man·genmo. Dake mingna na·song house-o man·ama ending-o kal·ama, kal·genma na·simangni sikasajok. Ian knalni bakoba angade an·tangde namede nikenga. 3 aro 8-oni nibana kraide nikenga. Dake mingna na·song ia 3 8-ko na·simangni target-o re·basrangjana gita nikode ba na·simang jumangrango melijagenchim ong·ode anga thumbnail-o game code tapa donga. Ia na·song game code-ko na·songni man·gipa baksa tarie mingna ka·skabo. De, dake ming ia rangsan ong·aigen video-de, agre bel·bel damoba ro·aiamo. Diba na·song personal kal·na sikenchim ong·ode personal chat ka·e mingna re·babo. Da·alba personal-de nampet tangen anga mingdok nambalo success ong·atna gita man·amo. Basakoba house ending-de ong·telaiachim, diba anga gutirang miss ong·ata basakoba, diba knalba namede nikenga, na·song kal·na sikenchim ong·ode kal·na gita man·gen. De, nisengpa sakantikon mitela, pilakkon, bye bye.